ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም፣ ሐይሳም ወሐይሳት መትንሴትናም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግልናም ብተቅባላ ሰዓት እቀርጉልኩም። ምን አቶብያም ለትዐዳም እት ለትፈናታ ሙዲርያት ግብለት ለትራዕሽል አንበጣ እግል ራቅቦት እብ ውቁል መትነዛም ወመሻረከት አንፋር ቅዋት ድፋዕ ሸዐብ ሰብ መቅደረት ሐርስ ወዳራት ለአስተብዳ ሽቅል ሰኒ ለአተላል ህላ። ምን ለሙዲርያት እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬም ዕሽል አንበጣ ምን 26 አስክ 29 ኦክቶበር እት ሙዲርያት ዐዲ ኻላ፣ ደቅም ሐሬም፣ ጸሮና፣ ማይ ዓይኒ፣ እምነ ሐይሊ፣ ሰገነይቲ፣ ዐዲ ቀይሕ ወሰንዓፌ እት 56 አካናት ከም ትርአም ለገብእ ህላ አሽቃል ረሽረሾት አስማም እት ሐን መራቀበት ገብእ ከም ህለ ተአመረ። ብዝሐ ናይላም እት ክል አምዕል ምን አቶብያ ለትዐድል ህለ ዕሽል ወለትፈንጠሩ አረድ ሕፍዝ እንደ ገብአ ዲቦም እብ ተውሳክ መካይን ወሞተራይዝድ ምረሸት አስማም ዲብለ ድዋራት ከም ትለአከ ለሸርሐት ለሐብሬ፣ እትለ ትርአ ዲቡ አካናት ውቅል ናይ ቀቲል ምስዳር ልትነሰእ ሰበት ህላም፣ ለዕሽል ዲብ ብዕድ ድዋራት ናይ ሳግሞት መቅደረቱ ድህር ከምሰል ተሐበረት። ስካን እትለ ሀቦ ረአይም ካፍ አስማም አላት ረሽረሾት ወመቅደረት አዳም ልሳዕ ዲብ እንቱ ሰበት ዳላ ሐርሶም ምን ለዐለት እሎም ፍርህ ከም ደሐነ ሐበረው። እት ትፈናተ አድዋራት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ለሸቀ ከዛናት እምበላም እት አድመኖት ማይ ሲቶ አዳም ወንዋይት ሐርስ መስኖ ሰዳይት ዐባይ ወዴ ከም ለተሐበራ። ተፋሲሉ ምን ሙሰ መሐመድ አድም። እት ምዴርየት አፍዐበት ለትሸቃ ሰለስ ከዛናት እብ ዓመት ዝያድ 60 ሄክታር፣ ዲብ ምዴርየት ናቅፋ እዳረት ደዋየሕ ወግሬት ልትሸቀል ሀለ ከዛን ህዬ ዝያድ 15 ሄክታር፣ ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ ለአትበነው ሐምስ ከዛናት ህዬ፣ 100 ሄክታር እግል ለዐምሮ ክምሰል ቀድሮ ምን ለአቅሊም ለአትረከበት ሐብረ ትወዴሕ። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ፣ መስኡሊን ወምኤምረት ሐርስ እቦም እንዴ ተሌት ሓለት ሐርስ ወእት ምዴርየት አፍዐበት ልትበነ ለሀላ ከዛናት ወአሽራም ክምሰሌሁመ፣ እት እዳረት ደዋየሕ ገብገብ ወግድሬን ልትሸቀል ሀላ ዝያድ 100 ሄክታር እግል ለዐምር ለቀድር መሽከፊ ውሒዝ እተ ለበጽሐት ዲበ መናሰበት፣ ኩሉ ብንየት ተሕትየት ሐርስ ዲብ አድመኖት ነብረ አዳም ወንዋይ ለህሌት እግሉ ተረት ቀላል ክምሰል ኢኮን፣ ወእብሊ ሐረስቶት አርዛቅ ድዋራቶም እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ፣ ምደራ ወሰብ መቅደረት ሐርስ ናይለ ድዋራት ህዬ ዝያደት እግል ልሽቀው ክምሰል ወጅቦም አትፋቀደት። ዕዱ መክተብ ሐርስ ዲብ ምዴርየት አፍዐበት አሰይድ ክፍላይ ረዘነ እብ እንክሩ፣ እብ ሰበት ለትዳሌ ለህሌት ብንየት ተሕትየት ሐርስ እግል ሐረስቶት ሐብረ ካፍየት እብ ሂበት ዐማር ሐምሌ ወፈዋኪህ እግል አፊሖት እብ ለትወቀለት ደረጀት ልትሸቀ ዲቡ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይደ አስመረት አብርሃ ዲብ ደንጎባ በርናምጃት ሐፍዘት ማይ ወትርበት እብ ዐቢሁ ዲብ ፍዕል እግል ልትርኤ ስታት እንደ ፈግረ እግሉ ልትሸቀ ዲቡ ክምሰል ሀለ እንደ ሸርሐት፣ ለትሸቃ ወዲብ ሽቅል ለሀለ ከዛናት ለልሀይበ ክድመት ደማነት እግል ተህሌ እግላ መዳንን እግል ልትካረር ክምሰል ወጅቡ ሐበረት። እት ሙዲርየት አቁርደት ስካን እዳረት ደዋይሕ ሸላብ ርዝቅ ዕጨይ ድዋሮም እግል ሕፍዘት ወረዝቆት ወድው ለህለው ጅህድ ፍገሪት ሰኒ ልትረከብ ምኑ ከም ህለ ሐበራው። እቶም እግል እረናት ለሀቦ ሐብሬም እት ድዋሮም ለህለ አሳስ ለቡ ዕጩይ እብ ሰበብ መስኡልየት ለኢለረፍዕም ገበይ መትነፍዖት ብቆት ሰሪት ጃሮቱ ከምሰል ጸንሐ ሐቆ ለሸርሐ፣ እግል ሕፍዘቱ እበ ለሰአዋ ምስዳር እትሊ ወክድ እሊ እብ ጽበጥ ወጅንስ ዲብ በዲሩ ለቀብል ከም ህለ ሸርሐው። ለአፍገረው ናይ ኖሶም ቀዋኒን ምስል ለገብእ ህለ ዐቂብ እንደ ትወሰከ ዲብ ርዝቅ ዕጨይ ድዋሮም አትሐያስ ከም ትረአ ለሐበራ ሙዲር እዳረት ደዋይሕ ሸላብ አሰይድ ሕሴን መሐመድ ዐሊ፣ እግል ዲማ መታብዐት ትሩድ ወዐቂብ ከም ገብእ ዲቡ አፈማ። ዲብ ዐቂብ ዐጩይ ለትፈረረው ወትለሀቦ ረአይም ቀደም እለ እግል መንፈዓት ሐርስ ወፈሓም እንደ ትበህላ፣ እምበል አሰፍ ልትቀረጭ ለዐለ ዐጩይ እትሊ ወቅት እሊ እብለ ገብእ ዲቡ ህለ ዐቂብ ወመታብዓት ዲብለ ዐለዩ ለአቀብል ከም ህለ ሐበረው። እት ሙዲርየት ስነይት መአሰሳት ዓፍየት ርቱብ መታብዓት ቀደም ውላደት ለወድየ ዐመሲ ዕልበን 98.5 ምእታይት ከም በጽሐ መስኡል ከደማት ዓፍየት ናይላ ሙዲርየት አሰይድ ገብረሂወት ተከስተ ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። ስጁል ለሀለ ዐቦት ፍገሪት ጅህድ መአሰሳት ዓፍየት ወሰብ ምራድ ላቶም መትነፈዐት ዓፍየት ናይላ ድገ ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ ገብረሂወት፣ እት ቀበት 9 ወርሕ መትመዳድ ተጥዒም ዲብ 93 ምእታይት ክም ወሰከ ሐቆ ለሐበረ፣ 82.5 ምእታይት ደገጊት መዓያ ለመርሐ ነዳፈት ድዋር ክም ወደያ አፍሀማ። ዮም ዓመት ምስል ለዐለት ከረም ቅዝርት፣ እትሊ ወክድ እሊ ዛህረት ሕማም መላርየት ምን ለሐልፈ ሰነት ውሱክ ምንመ ዐላ፣ ለአትለዩ ሞት ላኪን ክም ኢሀላ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ ረሽረሾት አስማም ሐናኒት ወፊራሮ ነዳፈት ምንላ አግደ አብሳር መዳፈዐት ሰበት ቱ፣ ሸዐብ ዲብ እሊ እብ ትሉሉይ እግል ልሽቄ አትፋቀዳ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት መዲነት ተሰነይ አሰይድ በርሄ ሐድጎ እብ ጀህቱ፣ ከደማት ተጥዒም፣ መታብዐት ቀደም ውላደት፣ ፍሕስ ደም እብ ምራድ ኖስ፣ መታብዐት ተሐት 5 ሰነት ለዐማሮም አጀኒት ወከደማት ሕክምና ዕንታት፣ ዲብለ መአሰሳት ዓፍየት ምንላ ለልትሀየቦ ከደማት ክምሰልቶም ሐበራ። በዐል መቅደረት ሕክምና ዕንታት አሰይድ ዐብድሰላም ኢማን ህዬ፣ አንበቶት ከደማት ሕክምና ዕንታት እግል ሸዐብ ምንላ ለኢለአትሐዘ ከሳር ክም አድሐነዩ ሐቆ ለሐበራ፣ ዲብለ መአሰሰት እግል መትነፍዐት ናዙር ክም ልትሀየብ ወስሂል ላቱ ዐመልያት ዕን ክም ገብእ ወደሐ። መስኡል ከደማት ዓፍየት እት ምዴርየት ተሰነይ አሰይድ ገብረሂወት ደንጎባ፣ ለምዴርየት እት ሕዱድ ሰበት ህሌት፣ ምን መዐደይ ሕዱድ ለመጽኦ ሕማማት እግል ዳፍዖት፣ ሸዐብ ምን ጥሉቅ ሰፈርያት እግል ልብጠር አትፋቀዳ። እት ምዴርየት ተሰነይ ሰለስ መርከዝ ዓፍየት፣ ሐተ እስቢዳልየት ወሐተ መአሰሰት ዓፍየት ክም ህለያ ወሳይቅ ለምዴርየት ወዴሕ። አሚን ዓም ባንከ ትጃረት ኤሪትርያ ናይ ዐላ ገዲም ሙናድል የማነ ተስፋዬ፣ እብ ሕማመት ዕያደት ቅወት ጀው መራዕየት ገብእ እግል ውቃዕ ቆላ ጸንሐ፣ ምት ዮም 29 ኦክቶበር እት 72 ሰነት ዕምሩ አስተሸሀዳ። እት ወርሕ አብሪል ናይ 78 ዲብ ጀብሀት ሸዕብየት ተሕሪር ኤሪትርያ ለትነዘመ ገዲም ሙናድል የማነ ተስፋዬ፣ አስክ አምዕል ሕርየት ዲብ ዴሽ ሐርብ ወብዕዳት ወሕዳት ወተናዚም እት ዐድ ወኻርጅ፣ ሐቆ ሕርየት ህዬ ምን ሰነት 1992 አስክ ሰነት 2016 አሚን ዓም ባንከ ትጃረት ኤሪትርያ እንዴ ገብአ፣ እግል ሸዕቡ ወጠኑ እብ መሰባል ለከድመ ምሒርባይቱ። ገዲም ሙናድል የማነ ተስፋዬ በዐል ፈረዕ ወአብ ኦሮ ጅናቱ። ዐደት ቀብሩ ህዬ ዮም 31 ኦክቶበር ሰዓት 4 ሐቆ አዝህር እት አካን መቅበረት ምሒርበት አስመረ ተመት። ባንከ ትጃረት ኤሪትርያ እብ እስትሽሃድ ገዲም ሙናድል የማነ ተስፋዬ ለትሰመዐያ መሪር ሐዘን ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዐዱ ፈተቹ ኤማን ተምኔት። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ተ። ዲብ ዮም 30 ኦክቶበር እት በሐር ኤጃን ለትረአ 7 ሬክተር ለትቀየሰ ብቆት አንቀጥቅጢ ምድር ቱርኪ ወዩናን ከሳር አዳም ወሙምተለካት አጅራ። እብ ሰበብላ ብቆት ዲብ ክልኢተን ለድወል ምን ለውሕዶ 26 ነፈር ከም ሞተው ለሐበረው ተቃሪም፣ ዲብ እኪት ሓለት ዓፍየት ለህለው ለእትረከቦ ዲቦም ዝያድ 800 ጅሩሓም ሰበት ህለው ዕልብ ማይታም እግል ልወስክ ከም ቀድር ጌማሞም ሀበው። ምን ለአሰበብ ሞት ወጅረሕ ለገብአው ለበዝሐ መዋጥኒን ትርክ ከምሰልቶም ወሳይል ዕላም ሐበረያ። ለእት 16 ኪሎ ሜትር ቆሪነ በሐር ለጀረ ብቆት ዲብ ብና ወብንየት ተሕትየት ክቡድ ከሳር ከም አጅራ። እት እንክር ምፍጋር ጸሓይ በሐር ኤጃን ህዬ ብሑድ ዐደድ ብቆት ሱናሚ ከም አትላም ወሳይል ዕላም እግል ሰብ ሰልጠት ቱርክ ወግሪክ እንደ አሸረ ሐበረያ። ሰብ መቅደረት ምድር ግር አላመ አንቀጥቅጢን እግል ልትሌ ከም ቀድር ጌማሞ እንደ ሀበው፣ እት ድዋራት በሐር ኤጃን ለነብሮ መደጋግ እሊ ዶ ተሐሰበው። እት ቱርክ ምት ሰነት 1999 እብ ለጀራ 7.4 ሬክተር ለአንቀጥቅጢን ዝያድ 17,000 ነፈር፣ ሰነት 2011 እብ ለጀራ እሊ ለመስል ብቆት ህዬ ዝያድ 600 ነፈር ከም ሞተው ልትሐበር። ሕኩመት አይቮሪ ኮስት ሐቆላ ገብአ ሕርያን ምን ነዓር ሸዐብ ወረብሸት እንደ ፈርሀት ዝያድ 35,000 አንፋር ቅዋት አምን ወፖሊስ ከም አትፈረረት ሐበረት። ለሕኩመት እላ ምስዳር እላ ለነስአት እት ፍንጌ መአይደት እግል ሳልስ መረት እግል ልትዓወት ሰእየት ድጋብ ዲቡ ለህላ ርኢስ አላሳን ዋታራ ናይ መትቃወመት ሓዛ ወረብሸት እንቡት ዲብ ህለ ወቅቱ። ፍገሪት ሕርያን ቀደም ልትሐበር እብ ለገብአ ረብሸት ሌጠ ምን ለሕዱድ 30 ነፈር ከም ቀተለው ለሸርሐው ናይ ቅሩብ መተቅብለት ሐቆለ ፍገሪት ነዓር ትሩድ እግል ልትሌ ከም ቀድር ጌማሞም ሀበው። ፍገሪት ሕርያን አይቮሪ ኮስት እት ለመጽእ ክልኤ አምዕል እግል ልትሐበር ልስኤ። እትላ ትንክር ሙቅዳት ጸሓይ ልትረከብ ደውለት ቀደም ስዕ ሰነት ሐቆ ሕርያን ለጀረ ረብሸት ዝያድ 3,000 ነፈር ከም ቀተለው ናይላ ወቀት ለሀይ ተቃሪር ለሐብሮ። እት ለሐልፈ ቅሩብ አምዕላት እት ጊኒ እብ ለጀረ እሊ ለመስል ለሰበበዩ ነዓርመ ከሳር አዳም ከም አጅራ ልትፈቀድ። ኢራት ዐግቡይ መትነፋዕ ድዋር እግል ምን አድም ለትፈናተው ለለዐዱ ሕማማት ለአጀሩ ዲቡ ከም ህለው ሰብ መቅደረት ዓፍየት ሐበረው። ደማር ድዋር መትበገሲ ለለዐዱ ሕማማት ላቶም ሔዋናት ዝያድ ዲብ ምን አድም ከም ቀርቦ ገብእ ከም ህላም ለሰብ መቅደረት ለአፍህሞ። ዲብ ሔዋናት እግል ኮሮና ቫይረስ ለመስሎ ዝያድ 805,000 ቫይረስ ከም ህለው ለሐበረው ለሰብ መቅደረት፣ ምስል ደማር ድዋር ዲብ አዳም እግል ልዕደው ከም ቀድሮ ሐዘረው። እብል ህዬ እግል ሕማማት እግል ክርዓቶም ድዋር ምን ደማር እግል ራቀቦት እብ ሕስር ውቁል እግል ልትከደም ዲቡ ተሐሰበው። እብ ደረጀት ዓለም ክቡድ ፍርህ ዓፍየት ካልቅ ለህላ ግሸት ኮሮና ቫይረስ ምን ሔዋናት ከምሰል ትበገሳቱ ለልትጌገም። መተንስየትና አኽባር ዲብ ለታምህላ መዘህየም ሰለተ ለጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።